Kangkano, oying kiri sé ngoluk dolu so oying pidang ajjo ko camera ko maripo, ogoi mé tatpoi so oi sémbí, okolok ogoi so oying sém ba no, siddík kangkano supa bala iye siddík botteka bon. Sémbí mo aké gubor am langkum lapang gela na, dolu song na. Ngarap lockdown so kapé du yé namna ém ikíla la, gubor aké apung langkum ngo gelam laikoi pé ikal kapé namna ém ngo pé ikal raijé bulu dolo, mane doye pé émna. Ba, laiyé supa okolo ni siddík botte len mara no, okoi ar sar ilík tang yo ya. Ma, ar sar eku ngokké bebohar ma. O, ngokké mane gubor har. Paleng, ba, paleng ké sin ogoi ké agi production ai. Acha, thik ase, émpé mulo, kané réngam nolum ngo doying ko luka po pé sé ngoluk ogoi ying, bí siddík kangkan kaim pé, oying arí ké mila lengkandung, bap re ba. Ngoluk ké lai oying mulo aru bomsuna ma oying gotikele no oko jaga lo idé mínam no ajjo ko nok bari no kapo pé baru. Ngok bari dé sé kerang sé baru. O, ka émpé mulo réngam ngo ogoi ké oying bari dém ajjo ko nolum lengkan po pé baru. Oying kiri sé ngo tatka po ogoi ya. So oying kiri sé gubor aram ilíkla na siddík no kangkan pé okai du ya. Na kapé no lela siddík oi saidung. Édé mui gubor na, gubor harém na, ngo, andi aiké gubor, mane aiké goru, édé apí dém ngo langkum lapang gelam na, sémpé ikal kamo émna, ebar sémpé poddoti kokki na, gubor har poddoti o kokki ngo ikal katung. Orok ké urea si urea ilík tang yo ya? Ilíng ma urea kum sin ilíng ma, ilíng. Édém bulum ké urea kama panu siddík kangkano réngam ngo anun ko kusal kabinum bap re ba, ogoi no mani oka. Urea kama panu siddík ko supang mane, siddík ko muta pé ba lai sém oka bonai to no ogoi mé nokolo pé asin ésém sanglík dung no sémpé je, ngoluk dolu réngam sém bari kiri sém no sémpé. Ari ba oi bari ki kai nam dém no kai to no lengkan nam dém no rok laga no kolo pé ngo asin ésém sanglík dung ba. Nok channel do pé na. Génam légapé ngok ai kampo pé i, légapé nok tatkol génam légapé ngo asin asin so kíng ngokké ai ngo dhanyabad bidung. Orok ké, ogoi ké, bari so okoko doying dung, anu okai dung ai baru. Ale patto na, patto ai. Ori. Patto oying, laiyé, aru morisa, aru ké kutura, ké nya ké. Acha baru, tanre na, o kané ngo bari ar sém, o bari sém lengkan po, rok pang o, o okol kapé okoko duji tau ko. Ogoi ké bari so okoko duji ogoi ya sé oko oying am to sém. Sébu patto na. O patto siddík muta ka bon supa patto pídíng pídíng o namma madu. Patto ngokam aru kotto ibong. Kotto bon ogoi ya. Sém koko gela ako leduk patto ku ba. O sé leduk patto ai ogoi bí okoi sorkari ubidang nampa padu ne no sémpé bari do pé na ila do pé. Sorkari ubidang oko sin bima da. Bima da ai. Bima la tu ai ko ai ko madu. Aru ké korospati ké kina sémbulum agi sidu. O, orok ké patu sé kangkan ogoi ya, baru no okol koda édém síngo baru tawe kompira kom aru ulu okoi nga ale. Ale laiyé lopa. Lopa, lopa dém kapong ka ogoi ya, lopa lam kangkípong ka. PSB ne. PSB ne i. Orok ké, o, beginang sin. O, torop torop pun duna i ogoi ya, sé okai. Sé sin ako kai ngai. Patu nga wa, patu kangkan ogoi ya dokan. Ori ai. Orok ké rémpilam ogoi ké okai sém oying kiri sém town orok ké ba mane dugla dugla rédak ém tadung baru. Ogoi ké bari sém réngam kangkí toka laiyé kangkané. Sémpé bari kangkan yé mulo mumpé asin mépo ra émnam démpé. Bepari bimang ai. Maje maje mane phul kobi dém na alu kobi dém sin letung. O, letung ai, orok ké le, ogoi ké alu kuti baka, ké bari sém sin lengkan bo, ba, dé ko alu kuti mo ogoi bo letak bo. Kangkan ogoi ké ngo moteng kam dok ké okai lengkan dung réngama. Bék alu kuti bari, alu kuti sé kome, phul alu kuti ai. Ai local a ko mín ogoi bo letang ai bostu. Local bostu koi dopom na raijé sin doyepé. Aga sin mane dosupom na mane, itu bon na aro. Orok. Réngama ogoi ké, oi bari sém gulai gingam ma. Camera so kípa ajib kadung. Orok ké, sé ogoi bí, réngam mo kade pé supa mé rékap kadung baru. 5-6 মুঠি মান দিয়ক। কি কি লাগে? লাই লাগে আৰু ৰঙালাও কোমোৰা দিয়ক। Réngam, oying sé kangkan kuna ma sémpé mane, réna airup gadung bekese. আজি মোৰ আলহী আহিব মানে কাইলৈ সকামো আছে অলপ। অ, এনেকে সৰহকে লাগে মানে। Ako tani dé sémpé dei dé ogoi ko oying rédak baru. যিমান লাগে। এইবিলাক চব বান্ধি দিয়ক। অ, হ'ব বাৰু। Orok ké réngam aiyé bí ajjo ko supa bung aru taupa matna bí ké customer ga dung. Customer okai song ogoi mé luko luro pangge ma ladu baru tatkupé. এইবিলাক।